بعض المتابعين والمهتمين ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܟܠ ܚܕ ܡܝܩܪܐ ܕܟܬܒ ܠܗ ܚܕ ܬܪܝ ܬܠܬܐ ܚܒܪ̈ܢܐ، ܩܡ ܚܫܒ ܠܗ ܡܚܪܐ، ܝܥܢܝ ܡܫܘܚܬܐ، ܘܡܘܩܪܒ ܠܗ ܓܢܗ ܐܝܟ ܡܚܘܪܐ. ܟܠ ܚܕ ܕܗܡܙܡ ܠܗ ܝܢ ܡܘܠܠ ܠܗ ܝܢ ܡܘܚܟܐ ܠܗ ܚܕ ܬܪܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܩܡ مايك، ܓܘ ܚܕܐ ܡܫܬܘܬܐ ܝܢ ܓܘ ܚܕ ܙܘܝܚܐ، ܡܘܩܪܒ ܠܗ ܓܢܗ ܐܝܟ ܝܘܕܥܝܐ. ܡܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܕܝܩܘܬܐ، ܐܗܐ ظاهرة؟ ܒܪܢܫܐ ܝܠܗ ܐܝ ܐܢܢܝܘܬܐ، ܚܫܒ إنه ܐܢ ܐܡܪܝ ܠܗ ܡܚܘܪܐ، ܐܢ ܐܡܪܝ ܠܗ ܝܕܘܥܐ، ܐܢ ܐܡܪܝ ܠܗ أمانة، ܒܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܕܪܓܐ ܒܘܫ ܥܠܝܐ ܓܘ ܕ ܘܚܕ ܐܝܩܪܐ ܘܚܕ ܡܩܘܠܘܬܐ، وجاهة ܓܘ ܟܢܫܐ. وجاهة اجتماعية ܝܠܗ، ܝܥܢܝ. ܕܐܡ ܐܢܝ ܬܘܩܢ̈ܐ ܚܕܬ̈ܐ ܕسوشيال ميديا، ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܚܕ ܣܢܝܘܬܐ ܓܘ ܕܚܕ ܩܪܐ ܝܠܗ ܡܩܘܓܢܐ ܚܕ ܐܝܟ ܝܘܕܥܝܐ ܝܢ ܐܡܝܪܢܐ. ܐܘܐ ܚܫܒ إنه ܐܘ ܢܩܪܐ ܠܗ ܓܢܗ ܝܐ ܡܚܘܪܐ ܐܘ ܝܘܕܥܝܐ ܝܐ أمانة، ܐܢܫ̈ܐ ܡܗܝܡܢܝ ܓܘܗ. ܡܚܪܐ، الشعر، ܝܠܗ ܡܘܗܒܬܐ ܒܪܝܘܬܐ، موهبة وإبداع، ܘܝܠܗ ܠܫܢܐ، ܡܨܝܬܐ، ܡܗܝܪܘܬܐ ܒܠܫܢܐ. ܝܘܕܥܐ، الإعلام، ܝܠܗ ܠܫܢܐ، لغة، ܝܠܗ ܡܡܠܠܐ، خطاب، ܝܠܗ ܡܪܕܘܬܐ ܓܘܢܝܬܐ، ثقافة عامة، ܝܠܗ ܪܢܝܐ، فكر. ܐܡܐ ܓܗܐ ܐܢܐ ܐܡܪܢ ܡܢ، ܝܥܢܝ، إنه شاعر ܝܘܢ، ܟܬܘܒܐ ܝܘܢ، ܐܡܪܢ، ܝܥܢܝ، ܙܡܪܐ ܝܘܢ، ܐܝ ܠܐ ܝܠܗ هدف. لأن ܐܝ ܐܝܬ بعدين الذوق العام، الذائقة العامة، ܐܢܝ ܒܝܗܒܝ ܠܘܟ ܐܝ عنوان ܘܐܝ ܫܡܐ ܘܐܝ ܫܡܗܐ. ܐܝ ܕالفيسبوك صفحة ܕܝܘܟ، ܠܦܬܐ ܕܝܘܟ ܕܟܬܒܬ. ܝܥܢܝ ܐܚܢܝ ܠܐ ܫܩܠܘܚ ܠܗ ܐܝܐ إنه ܐܘ ܐܡܝܪܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܡܚܘܪܐ ܝܘܢ، ܦܝܫܠܗ ܡܚܘܪܐ. ܝܥܢܝ ܠܐ ܟܐ ܗܘܐ ܐܝ ܕܓܘܠܬܐ ܡܗܝܡܢ ܓܘܗ، ܝܥܢܝ. ܒܣ ܐܚܢܝ ܐܘܐ ادعاء ܚܫܒ ادعاء، ܝܥܢܝ موهبة، ܠܐ ܝܠܗ هواية. ܐܕܝܘܡ ܐܝ ܕܛܥܝܢܬ ܟܠܗ ܐܝ ܝܘܪܬܢܐ ܘܒܥܝܬ ܟܬܒܬ ܡܚܪܐ، ܠܐ ܡܢܫܬ ܡܪܝ ܐܦܪܝܡ ܘܠܐ ܡܢܫܬ ܒܪܕܝܨܢ ܘܠܐ ܡܢܫܬ ܐܦܣܘܢܐ ܘܠܐ ܡܢܫܬ ܝܥܩܘܒ ܣܪܘܓܝ، ܐܝ ܓܗܐ ܟܬܒܬ ܡܚܪܐ ܕܝܘܟ.